Komam miman yelapnoq yintaq Kokolomal Jesucristo, y yuj wal Dios a cham max ok jetoq, yuj tu' ix ja'ok kok'ul yin cham Espíritu Santo yet jun tiempoal ti' chon tzaloji, yuj spoder cham Espíritu Santo, wuxhtaq wanab', chon tzaloji. Yujtol a cham max on sik'on ok yetoq, yujtol a cham max apni ok jin, porque tzet yayji Mateo. Mateo es un cobrador de impuestos, según chi yal kolectura ti', teq'om el tojlab'al, xhi yul koq'anjob'al. Chi yal elapnoq Mateo, ayik' nan xol mulej, ayik' nan xol lo que Dios k'am chi yochej. Y kaytu' on, muchas veces ayon ek' en medio de tantas cosas yin kovida, pero Cristo Jesús max apni okoq, stenon konab'al, kax max on b'et yi'onteq, kax xon ok tzunan yintaq, kax ix on jay ok b'ay, kax ix nachaj el juj tol jawteb'al max yaq' jun komam ti'. Así es, wuxhtaq wanab', tzalojaneq, tzalojoqoneq, porque Dios nos ha llamado como su siervo, como su hijo. Jaq'oq fuerte aplauso b'ay cham komam. Ila Mateo era un cobrador de impuestos. Cobrador de impuestos chi yal elapnoq tiene también otro significado. Cobrador de impuestos quiere decir vive en medio del pecado. Ayik' nan xol mulej, nan xol tantas cosas en su vida. Porque ex hermano, en cuando yet k'amto chi tenlay kona', k'amto cham Espíritu Santo, k'amto Kokolomal Jesucristo chon yaq' tocar, chon yawtej, vivimos en medio de tantas cosas. Pero kaxk'al xa yili q'inal masanil anima, man asanoq on, man asanoq ex, kaxk'al xa yili. Pero cuando llegó un momento de que Cristo Jesús con su Espíritu max on yawtej, xon tita, xon jay b'ay, ayon ek' yet tinani', yuj tu' xan chi je' chi kowa'el jaw yuj tzalojk'ulal, porque mayal on yawtej como Cristo Jesús llamó a Mateo. Gloria a Dios. ¿Chon tzaloji ma k'aj? Chon tzaloji. Bueno, ti' xjun punto muy principal tu'. Libro de Isaías chi yala', xhi axka ti': Les he llamado por su nombre, xhi libro de Isaías. Ayin ti', xhi, ix ex wawtej yetoq heb'i. Tolab' ix yaq' mencionar cham kob'i, como jojtaq sik'lib'il, wuxhtaq wanab', xiwil kob'i, ay mak chi yiq Juan, ay mak chi yiq Mateo, ay mak chi yiq Baltasar, ay mak chi yiq, y axka ex hermana xiwil heb'i. Libro de Isaías chi aloni: Te he llamado por su nombre, xab' on yawtejteq cham b'ay sk'atan yetoq kob'i. Amén. Kax ix on jay okoq. Wuxhtaq wanab', ta ix on yawtej jun komam ti' yetoq kob'i jujun on, entonces, ¿tzet watx' chi jut pax kob'a? Primer lugar, chi jaq' yuj Diosalil b'ay komam Dios, porque nos ha llamado por nuestro nombre, porque ix on yawtej cham yetoq kob'i, ix on yawtej ok yuninaloq, ix on yawtej ok schejb'ejoq. Yuj tu', wuxhtaq wanab', ay ta b'ay hach k'umb'i ajoq, ay ta b'ay somchaj aj hanab'al, ay ta b'ay he' el hab'a yin sq'anej komam Dios. Porque Dios mismo nos ha llamado por su amor. Porque a komam tu' a xon awteni, a xon awtenteq, a xon i'onteq yetoq skamk'ulal jin. Palta tol axa pax nani b'ay lanan jaq'on caminar hacia el paso de nuestro Señor Jesucristo, cómo cuesta, wuxhtaq wanab'. ¿Verdad que cuesta wali? Ya'. Porque hay tantas cosas en nuestra vida. Ay problema, ay ya'ilal, ay necesidad, ay b'ay k'am kotumin, ay b'ay k'am komulnajil, ay b'ay, ay tzet chi maj ay yul koq'inal. Hay tantas cosas, ma lanan tu', ay kamich, ay ya'ilal chi jaq' sufrir b'ay yul mundo ti'. Xiwil heb' maktxel nani' max awtelayi yuj Kokolomal Jesucristo, max jay heb'. Pero axa ix ek'toq kawxinaqil sataq heb' yuj k'al ch'an junoq problema, ma yuj owal, ma yuj chichonk'ulal, ma yuj necesidad, ma yuj ya'ilal, ma yuj kamich, mal yi' el b'a heb' yin Kokolomal Jesucristo nani'. Mal b'eqkan heb'. K'amxa chi na'teq heb', chi b'eqxa heb' k'uloq, kankan okoq tx'oqlil. Palta axa pax jun syawteb'al max yaq' Jesucristo tu', mal yaq' perder heb', kon chi yil castilla. Mal b'eq k'ay heb'. K'amxa chi na'teq heb'. Wuxhtaq, wanab', aton jun b'ab'el punto chi wal ayex ti'. Tzet watx' chi jut pax kob'a. Cham Kokolomal Jesucristo xon yawtej cham, y chi yochej cham a jun ko llamado max yaq' cham tu', chi jaq' servil, chi ko pitzoq ko k'ul yin, yuj wal ch'an Dios b'ay ko mam tu' mayal on yawtej, yuj tu' jaq' servil jun jawteb'al max yaq' cham tu', kaxk'al hoq jil ya'ilal, kaxk'al ay kamich, kaxk'al ay meb'il, kaxk'al ay necesidad, kaxk'al ay problema, ko watx'nej ch'an ay ko problema, txajloq on b'ay ko mam Dios, porque masanil anma ay sproblema, k'am junoq anma k'am sproblema. Masanil anma ch'el necesidad, ch'el kamich, ch'el kusk'ulal yib'an. Estamos sufriendo b'ay yul ko mundo ti'. Pero ayoqab' yelapnoq jun ko llamado tu' max yaq' Kokolomal Jesucristo b'ay ko pixani, b'ay ko nab'al, manchaq ko b'eq ay, manchaq ko b'eqkan k'otan jun ko llamado tu'. Ta manoq ko b'eqkan jun ko llamado xyaq' Kokolomal Jesucristo tu', es que ayach k'al ek' b'ay sq'anej. Es que hach jay k'al yet domingo, es que hach ul ab' q'anej ko mam Dios, es que hach ul b'itnoq yetoq heb' ministerio, y axka ayex ministerio de alabanza ex, ta hoq heyaq' servil jun he llamado tu', ya' ton jun ti', a yet chin kuyon ayin ti' cualquier servicio, peor jun ti' mero ya', pero hay que hacer su esfuerzo, aq' ok heyip, porque Dios max hex yaq' llamar tol ayex ti', tol tzet yun jal yuj ko q'anjab'al, tol músico hex, tol ajson hex, tol heyikan b'i cham ko mam yin b'itejal, k'amxa yalon watx'il jun ti', pero ya', man sub'oq. Pero yet chi kotanej eloq como Mateo fue llamado, era un cobrador de impuesto. Axa xyalon Jesús b'ay: Lim, okan tzunan wintaq. Está bien, Mateo siguió a Jesús. Maj yaq' negar. Y chi jab' k'al b'ay tx'an un ti' yib'antoq Evangelio San Mateo, que Mateo, y ahí estuvo con Jesús, ahí estuvo con Jesús, ahí estuvo con Jesús. Ay k'al ek'oq. Aton jun tu' splan ko mam Dios qin ko masanil, wuxhtaq, wanab'. Que ayon ti' mayal on awtelayi, yuj wal Dios ko llamado. Y ay jun axka ti', ex hermano, chi jalonteq, ay tom wal heb' jet animahil manto llamadoq yuj Dios. Bueno, skamk'ulal ko mam Dios, lanan yaq'on llamar masanil anma nani'. Xan tol chi allay el q'anej ko mam yulaq iglesia axka la, chi allay el yulaq ch'en radio, hasta chi allay el yulaq televisión, hasta chi allay el por medio de celulares, y chi allay el en otra forma, es que es el amor de Dios, skamk'ulal ko mam Dios tu'. Xan lanan yallay el sq'anej, lanan ya'on ok llamado b'ay masanil anma. Pero lo que pasa, on yetoq heb' jet animahil, no tomemos en cuenta. Txekel tzet mi jun chi allay tu' chi jab'ej, txekel tzet mi yetal jun chi yal heb' anma tu'. K'am chi yaq' tomar heb' jet animahil en cuenta juntzan q'anej chi allay el por medio de, o sea, en mucha manera. Yin xiwil xa modoal. Tayan, yaqb'an lanan b'ey koq'inal, lan yek' el koq'inal, k'amto k'al wal chach ok yul q'ab' komam Dios, k'amto k'al cha' tzalojoq hak'ul yetoq komam Dios, k'amto k'al cha' arrepentir yin hayob'al, kax tzaq' jay hakamichal. B'ay kaq kotoq, wuxhtaq, wanab'? B'ay kaq kotoq che na', b'ay kaq toq heb' jet anmil k'am chi aceptar q'anej komam Dios? Ex hermano, komam Dios ti' ay oxeb' lugar max watx'nej. Primer lugar, jun lugar xwatx'nej komam Dios, aton jun yul yib'an q'inal ti' lan koq'anon tinani'. Lan koq'anoni. Y jun yul mundo ti' xiwil k'apax tzet ay, ta chi je' koq'anoni, hay una bendición, pero ta chi je' koq'anon yetoq konab'al, yetoq komam Dios, a chi ok jetoq, ay ch'an watx'il k'ax kaytila. Amén. Es puro bendición de Dios. Ay k'apax ek' b'ay yul mundo ti'. Lan koq'anon jun tinani', lan yek' el koq'inal yul. Y tx'an Biblia ti' chi yal tx'an tzet xi, ay junxa lugar, ay junxa lugar preparado yayji yuj Dios chi jaq' Nueva Jerusalén, jun satkan, jun q'inalej ay yin tob'al q'inal b'ay satkan. A jun tu' ayxa ek'oq, xi Evangelio San Juan, ayxa ek'oq, preparado xa yayji. Atak'ala' chi yala' Evangelio San Juan capítulo 14, versículo 1 en adelante. A chi yal Kokolomal Jesucristo xi axka ti' la. A manchaq somchaj el hek'ul, xi Kokolomal Jesucristo. Aq' ok hek'ul yin hin mam, kax che ya'on ok hek'ul win, yujtol a b'ay kajan hin mam xiwil lugar b'aytal watx' chon kajayi. Ta k'am mayal xam wal ayex, tzet wal kan che yaq' yin hek'ul. Yuj tu' xin xan masak'al watx' tol hoq hin toq, hoq toq waq' preparar más lugar, después yet hoq xew hin watx'nen más lugar, a hin jay tu', a hex ul wi'ontoq wetoq tu', a b'ay ay hin ek' tu', ato hoq ex ayjoq ek' wetoq, xi Kokolomal Jesucristo. Jaq'oq fuerte aplauso b'ay cham. Tix yuj tu' xan k'amoqab' chi kob'eq ilnej ko llamado, mal yaq' cham Kokolomal Jesucristo, axka llamado Mateo max yaq' Kokolomal Jesucristo. Porque a jun ko llamado tu' k'amto chi jila' tzet hoqon elok yuj. Ma tzet hoqon elok yetoq. Kob'eqeq ta el wuxhtaq wanab', junxa q'inalej preparado yayji yuj Dios b'ay satkan, más to watx' yintaq jun b'ay yul yib'an q'inal ti'. Axka yet chi waq'on predicar cualquier lugar, masak'al peq' hin waq'on mencionar axka ti', jun mundo ti' hasta chi jochej k'am chon eli. Ilab' yet chi jay kamich jib'an nani, obligado chi junej chon kami, toq wal ay junoq maktxel chi alon nani, mata wal chin kam yekal. Y ta chokxa ijan jin, chach toj yekal, chach kamxa k'al yekal, yunoq kab'ej, gracias. Xantaqxa heb' chi wab' yaloni, ay, mata k'am chon kami, watx' yil yul yib'an q'inal, xhi heb'. Chi jochej jun yul yib'an q'inal ti', pero tz'iltaq. Tzib'xan chi wala' tz'iltaq. Ab'ib'il k'u, jay nab', ta lan toq hon toq yul hon b'e tz'otz'ew, tix tz'ilb'il jaqan, tz'iltaq. Pero k'am chi jochej chi kob'eq kanoq. Pero mero chi jaq' amar. Aqxa ta wal jun lugar preparado yayji yuj Dios b'ay satkan. Es un lugar de oro, es un lugar que brilla, es un lugar de Dios, es un lugar lindo. Chi chaw q'aq'al, chi jopnaji. Asan xane okoq. Hasta kaytila k'am mi chi cha' kok'ul, tinaq ta ay kotumin wuxhtaq wanab', k'am chi cha' kok'ul junoq kona, kay wal yili spiso kaqla. K'am cha' kok'ul. Ay Dios, tata ay kotumin, kay wal chi jut pisoal kona kaqla. Pero yixami, tzalojoq hon, kaxk'al k'am b'aq'in jaq' aprovechar kona kaqla, moj k'al ta' jun ti' na komam Dios, kaxk'al k'am b'aq'in jaq' aprovechar kona kaytu' yili axla, no le hace, porque jun ti' kanoq. Pero a wal jun lugar yet komam Dios tu', toq chon ok il yuj nani. A wal jun mundo ti' más chi jaq' ok yin kok'ul. A jun mundo ti' yinej ek' konab'al masanil. K'am chon ok il yuj jun lugar tolto lanan b'ey jayi, pero es un lugar, pe, el único. Ya es un lugar de Dios. Y lo más lindo que chi wab' ayin ti' yet chin kuyon tx'an Biblia ti', k'am chi yal tx'an Biblia ti' tatol hoq to k'exlay ayon. Amén. K'am chi yala', k'amxa chi yala'. Por eso xan chi yala' yul castilla: es un lugar eterno. Eterno, eterno chi yal elapnoq para toda la vida. Para toda la vida. K'amxa chi yala' tatol jun ch'an tiempo hoqon ek' b'ay jun yet komam Dios tu', kax hoqon aletoq b'ay junxa lugar, ta kaytu' axka tu', saqach mi chi yun cham jetoq, axka tu' yuj wal Dios, mayal yaq' cham jun mundo ti' ayon, lastimosamente yob' chi yun koq'anoni. Ayin ti' cuántas veces chin ay nojanoq chin oq'i, hin na'on hin b'a yuj hin yob'taqil. ¿Cómo es que k'am woktoq b'ay hin nab'al? Mata k'amaq, k'am maj jetnejtoq, ma k'am chi jetnejtoq jun mundo ti', porque jun mundo ti' yet k'apax komam Dios, palta ta watx' chi yun koq'anoni yuj wal Dios, pero hoq ek' el jun mundo ti'. En cambio jun satkan tu', jun q'inal ay yin tojb'al q'inal tu', wuxhtaq wanab', k'am b'aq'in hoq ek' eloq. Y es un lugar de Dios, es un lugar de un Dios rico, un Dios que tiene poder, un Dios el único. Y a jun ti' toq wal chon ok il yuj. A wal jun mundo ti' tz'okxa yi'ontoq konab'al, pero jun ti' k'am chon ok il yuj, pero tolto lanan jay b'atxach hoq nani. A wal hoq jay tu' xhi libro de Apocalipsis, a wal hoq tx'oxlaj ayon xhi, hoq kowa'el jab' yuj tzalojk'ulal xhi. Amén. Yuj tu' ex hermano, ayoqab' yelapnoq he llamado xyaq' cham komam xin, yuj wal Dios. Ayin ti' cuántas veces chin ay k'ajan b'ay cham: gracias, Padre, doy mil gracias, porque me has llamado, porque tu misericordia es grande en mí, me has levantado en medio de mi pecado. Axa wal, wuxhtaq wanab', yuj wal Dios, ánimo b'ay ayex, jujun ex chex wa' animar yin b'i Kokolomal Jesucristo. Jaq' luchar, wuxhtaq wanab', porque k'amto chi jil ok yin nani, pero hay que trabajar. Axka ay jun axka ti': b'ab'elal wet, xhi k'apax cham. 10 mandamientos chi aloni: primero amarás a Dios sobre todas las cosas, xhi. B'ab'elal wal yet cham ti', skab' kosay ch'an mulnaj kob'a, kosay modo tzet chi jut kob'a, como stit kax kowajil y todo eso, hay que luchar también. Pero mejor jaq' luchar yin ko vida espiritual ti', porque tol jochej tol hoq k'ulon, a wal yaqlaj amaq tu'. Ayin ti' he tenido una experiencia, ay jun cham siempre algo familiar to yaq'on janik'oqxa, mero wamil cham. Ay stuminej cham. Ay stumnej cham. Pero maj wal b'i ya' k'am unin, k'am ach'ej, k'am q'opoj. Jantaq unin jun kab' ch'an k'u chi ul ek'oq, mal toji. Jantaq ach'ej, q'opoj lanan kam nani. Jantaq heb' icham, heb' ixnam, jantaq heb' mojan. A jun kamich tu' k'am yechel, k'am chi allay ayon. Axa k'al hoq jab' inaq hon tzaq'lay yuj. Pero vale la pena chi jaq' kok'ul yin komam Dios. Gloria a Dios. Vale la pena chaq' luchar. Vale la pena, hay que echar ganas. Ji'el isajil. Ta ay nab'kaq la', ay junoq ha xul chach tit b'ay q'anej komam Dios. Ta ay alabanza, ta ay oración, y ta ay k'ax mulnajil, obra, es parte de nuestra salvación. Amén. Y chi kowatx'nen k'ax ok konab'al, kob'eyoq, wuxhtaq wanab', yuj wal Dios. Ix jun b'ab'el punto chi wal tu', ánimo ayex xin, aq'eq luchar, porque mayal on yawtejteq cham komam komasanil. Yuj wal Dios, mojal tol chi jal yuj wal Diosalil yuj ko llamado, axka cham Mateo, tol cobrador de impuesto, pero axan chax apnoq wanaq Jesús, seb'ach ton wetoq. Okan tzunan wintaq, yexi Mateo, ti' yin aymanil xtoji. Gloria a Dios, kaytu' xon yut komam tu', xon yawtej, ta malon ok tzunan yintaq, man ojab' xa xin ji' el kok'ul yin cham, gloria a Dios. Jaq'non xa fuerte aplauso b'ay cham. Axa nani' kax chon ek'toq yib'antoq libro de Macabeo, b'ay Segundo Macabeo, capítulo 12, versículo 38 al 42. Bueno, xeyab'ej yet x'awtelay yul koq'anjob'al. Hoq je'on waq'on mencionar jab'oqxa yet xnachaj el heyuj. Axa Judas xhi, max waj b'a ok sejército, kax max toj b'ay jun konob' chi yiqon Adulam, yujtol lananxa jay suq k'u yul semana, tol yowalil chi saqb'anej sb'a, ata k'ala' yalon sleyal, yet chi cha'on ek' heb' jun k'u yet xewilal. Yujtol yin aymanil, a heb' soldado Judas tu', tol yowalil hoq toq heb' yi'aj wan juntzan smimanil heb' anima max ayk'ay yul q'ab' owal, yet chi toj muqon kan heb' b'ay k'atan sfamiliar ma svecino. Pero kax a yet tu', masanil heb', palta a yet jun momento tu' xhi, ay yalan spichil heb' max kam tu', a tu' max ilchaj ok juntzan tzet yetal tol yet jun sdiosal heb' chi yiqon Jamnia yayji, juntzan tzet yetal tol man permitidooq chi yi' ok heb'. A jun tu' xin max ilchaj elteq yuj heb', masanil juntzan tu', ti tol yuj juntzan tu' xan yin xanej aymanil max ayk'ay ok heb' yul q'ab' kamich. Yuj tu' xan masanil heb' soldado tu', kaw wal max yal heb' watx' q'anej b'ay Dios, yuj juntzan tzet yetal axka tol k'ub'an ay tu'. Yuj tu' xan max txajli aj heb', sq'anon heb' b'ay Dios mimank'ulal yib'an smul heb' tu', yuj smul heb' max yun tu', max watx'nej tu'. Axa Judas tu' xin max k'oli yalon b'ay heb' axka ti': Ilawali, yuj tu' xan saq oqab' heyayji yuj hemul, saq oqab' heyayji, k'am oqab' mulej heyin. Ya que tol mismo wal ayex mayal heyil yetoq hesat tzet yetal max uji. Yuj tzet yetal max ek'toq ti', yujton juntzan mulej ti' xan tol max ayk'ay heb' yul q'ab' kamich. Palabra de Dios. Bueno, axa nani' chi jalonteq axka yib'antoq tzet yetal lanan hena'onteq yet jun aq'b'al ti'. Wuxhtaq, yin b'ab'elal chi wal ayex. A jun ti', pues, ta yet 7 way jun julio ti', ay jun fecha tu' k'amxa xtit yul kok'ul, ma k'amxa k'apax xtit yul hin k'ul ayin ti', pero sí xjila', max jab'ej. Axka jun chi wal ayex, axka masanil heb' naq juxhtaq, heb' xjanab', heb' unin, max ayk'ay yul q'ab' kamich kayti'. Ay jun chi walkan ayex, a yet jun k'ual tu', ayon ti' b'ay Quetzal, como x'elteq jun orden yuj heb' ejército, que tol yowalil, x'elteq jun orden tol yowalil chi pechelay carretera. Y ayon ti' lanan wal ch'an ko b'ulla b'ay yul carretera tu' ko pecheni, media cuerda chi ko pechetoq b'ay yalan b'e, y media cuerda chi ko pechetoq yib'an b'e. Ay jun miman bandera ko watx'nej, chi jajchon jun xuxul axka la, ay jun naq lekan ok nan yul carretera tu', kayxanej yaq'on naq kaq yet jun bandera tu', y kaytu' yaq'on k'apax junxa naq b'ay chi elapnoq b'e. Y toxanej chon b'ullab'i, porque ko masanil yet tu' estamos en peligro de que hoqon kamoq. Ay jun chi walkan ti' ayex, katoq ko kuyon jab'oq yi'aj jun ti'. Juntzan soldado max ek' aq'on kam heb' naq ti', pues, yet tu', como ayin ok yin comandante de patrulla civil, kanwan on, axa xjay q'anej ayon b'ay Quetzal, como organizado xa jayi, xjay q'anej ayon b'ay Quetzal, que tol nani, xhi, lanan yayol heb' naq ejército, juntzan ejército b'ay Cumbre del Quetzal. Mak hex txel comandante, hex aq'eq preparar heb' hasta chi je' toj hecha'on heb'. Es que ay jun carro xyaq' mandar heb' ejército tu', yet chi toj ta' mandar estrago heb' b'ay Barillas, yaj jun carro tu' xyaq' favor, ek' yalon ayon. Ta che yochej, hex ek' wi'ajoq. Ta bueno pues, kanwan on, b'ulan ek' masanil anima, tanto heb' b'ay Q'eq Tx'otx', Provincial, Quetzal, yet jun tiempo tu'. Axa ch'an yajaw ch'en carro tu', ajaneqtoq, ch'an jun ch'en pech carro ta' jalnej, jajtoq yul ch'en. A wal tu' ch'ayol b'ululoq heb', ji'on ch'an jab' ko yalixh bandera juj on. A wal ch'ayol b'ululoq juntzan soldado tu' b'ay yalan Cumbre del Quetzal, jay jajam yet ch'en carro tu', a jayteq tu'. Axa yalon jun carro tu' b'ay heb': "Aquí traigo cuatro muchachos." Pero wal yut tojay heb' soldado tu' sat. ¿B'ay xka he tita?, xhi heb', yib'an ok heb' ch'en. Axa ch'an jaloni, pues, comandante on yet patrulla civil b'ay Quetzal. Ah, bueno. Está bien, tonej. Wal jayol b'ay yalan campo santo, yilon ek'teq heb' te na b'ay chi jal wotxol hin ti' b'ay. Axa yalon heb': "A tinani'", xhi, "tx'oxeq b'aytal ay sna heb' guerrillero b'ay tu', tx'oxeq", xhi. Señores ejército, pues, ayon, masanil heb' naq ay sna tu', wajan ek' heb' naq b'ay hach elapnoq, organizado ek' heb' naq, ay ek' heb' naq b'ay tu'. Ah, pero tx'oxeq b'aytal ay sna heb' guerrillero tu', xhi. Pues, k'am guerrillero, ayon wajan on ek'oq, organizado on, es parte del destacamento militar Barillas. Pero tx'oxeq, chi yut loq'ay heb' sat. Lanan wal tu' k'etan xa pax aj tx'an este poste al luz b'ay xkotaq heb' naq guerrilla. Yax pax jun ti', ¿mak xhi jotom xa jun ti', tzet yuxan kay chi yut jun ti'?, xhi. Pues, ma on naq. ¿Cómo que ma ex naq? ¿Tzet claseal arma che q'an ax? No tenemos armas, señor. Puede ser la gente en tierra caliente teqan ay syarma heb', xal ayon, k'am jarma, porque k'am no kay ti' chi ko jul kamoq. Man jojtaq tzet clase, tzet armail. No tenemos completamente. K'am jarma. A tx'oxeq heyarma, tzet claseal, tzet calibreal heyarma, xhi. Bueno. K'am. Ti' ta teqan ch'en chi jut heb', toxa ch'an. Chi sak' son jin. Axa jelapnoq Quetzal, b'ulan ek' heb' anima. Yun ch'an b'eq yoyaj heb'. Tzet yal heb' b'ay tu'. Nani, xhi, tx'oxeq jun kawanoq guerrillero hexol ti', wal yet jun b'eq ti' chi kochi junoq jech, jaywanoq jech. Tx'oxeq. K'amxa tzet watx' chi jala', pero lo que jala' es que aon ti' organizado on, chi kotaynej kob'a, ta chi jay heb' naq guerrillero tu', yaj ch'an kote', komachit, pues ta a heb' naq chon maq'on kamoq ma ayon, kaxk'al xa b'aq'on heyok, organizado yuj destacamento. Mitx'chaq'on sb'ajon ok heb', xiwil xa tzet yal heb', oyb'il on ajoq, k'am b'ay watx' chon toji. Is b'ay k'al yalon heb' kaq tu', tx'oxeq, xhi, b'aytal ay guerrillero tinani'. Walteq janik'oq heyab'ix, después kokuyom xhi an ti'. Amén. Tzet xhi ajoq, fuerte aplauso b'ay Cham Komam. Asan tol ay jun k'ilal no yoq'oq. Lanan tu' a toj heb' tu'. Pero yek' xa kan el heb' yin yewal, yalam heb' Barillas, y tol ab' kam wakax, yel bomba, tx'oqxa yib'ej yokol bomba, como tzalan ch'an b'ay kajan on, wal yokol bomba, yel yaw bomba tu', kam ab' wakax low heb' naq. Yek' kab' k'u heb' b'ay tu', axa ayon tol ch'an chi kopechej b'ey xiwilal to. Bueno, a wal yet tu' yok pax ul heb' yal. Tx'oqxa chi yute heb' saq. K'amto, tzatzan tol chon mulnaj ayon ti'. A tit heb' tu', ti tol a wal kayti' tit heb'. Ab'i, ti tol a kayti' tit heb'. Ex hermano, axa yin yewal tu' kab'jal tu' xjab'eni, ma wal ok kamich kay la. Entonces, a los un mes mi wali, bueno, yet mayal kam heb' naq anima ti', saqle'enaq wali, yajol junxa b'ulan ejército, axa ton heb' b'ay Barillas tu', saqle'enaq wali, mayal ajol heb', ti a jun lajwoq tu' kon chi axoq, man yin peligro. Tinani' chi wal ayex, toneq yin rastreo ta Puente Alto. Toneq, axa to wal jalon ch'an a jun comandante on, pero señores, ejército, k'am kolob'ej, k'am che yalteq jun tu', ay hoq kolo' tx'otx'ej, antes que chex kotek'koj kayti', kotitxa ch'an tu'. Hermano, un mes mi wal kam heb' naq anima kayti', kax jayok yin jun rastreo tu', a wal b'ay kam heb' naq anima tu' entero wal kay wal yaj pimal chib'ejal heb' naq axka ti' la, koch wal yili chik'a', toxanej t'eb'eb'i chib'ejal heb' naq, xil jolom heb' ix ix, ay heb' ix ix tu' trenzado ch'an xil jolom, lanloq xa xil jolom, xalxa ta' jolomej tu', tx'on no' tx'i' kayti', nak'non xanej yek' no' tx'oq, xa ch'an k'uxlay aytoq b'aqil jolom heb' anima tu'. Qué tristeza, wuxhtaq, wanab'. Kojay ok yin jun rastreo, jek' kayti' como a las 4 de la tarde mi, jek' ay kayti', a on kankan way b'ay Kikil ti', a on kan way xol juntzan kape, juntzan wale', pero jun na k'amaq xa, q'inib'toq kotoji, k'ojank'ulal ch'an kotoj yetoq heb', on yiqb'antoq heb'. Mal on ek' kayti', b'ay tzet, kotojxa tu', a on way kan Kikil. On el mi, on apni mi b'ay Barillas yet a las 4 de la tarde, yet junxa k'ual, kat tu' kopax ok Quetzal on. Wuxhtaq, wanab', ila wal jun kusk'ulal x'ek'toq la. Bueno, pero tok'al chi walteq jun tu' ayex. Bueno, ex wuxhtaq, ex wanab', ay jun axka ti'. ¿Tzet chi yalteq jun lectura b'ay Segunda de Macabeo ti'? Tolab' a cham Judas yin b'ab'elal, xab' saqb'anej b'a cham, yet chi cha'on jay cham jun semana yet suq k'ual. Yujtol yin wal aymanil xhi, a heb' naq soldado, tol chi b'ey wal toj sik'on aj heb' naq smimanil juntzan anima, max ayk'ay yul q'ab' owal, porque en el Antiguo Testamento, wuxhtaq, wanab', yel xak'al ay owal. Ay owal nan xol heb' naq israelita, heb' naq konob' komam Dios yetoq heb' tol k'am, man israelitaoq, maxak'al ay owal yet payxa. Entonces, palta a jun lectura ti', a ab' yet ix b'et sik'lay aj heb' naq xkam tu', a ab' yalan pichil heb' naq, a tu' x'ilchaj elteq xhi, a tu' ab' x'ilchaj elteq juntzan tzet yetal tol yet jun chi allay ok diosal chi yiqoni Jawnia. Chi yal elapnoq, ay juntzan mitx'q'ab'il yet jun chi iqon Dios Jawnia tu', a yet x'b'et sik'lay aj juntzan heb' naq ix kam tu', x'ilchaj elteq yul pichil heb' tol ay oktoq juntzan mitx'q'ab'il yet jun Dios Jawnia tu', jun chi yaq' creer heb' naq man israelitaoq. Kax a kolectura ti' chi aloni tolab' a juntzan tu' man mojaloq chi yi' juntzan anima tu', porque ay yowalil yuj Dios. Y yujab' juntzan tu' xan yin aymanil ix ayk'ay heb' yul q'ab' kamich yet x'ok jun owal tu'. Qué claro, ¿ah? Ex hermano, ¿tzet wal ay ch'an yetoq juntzan juxhtaq, janab' x'ayk'ay yul q'ab' owal tu' che na'? ¿Tzet wal ay yetoq heb'? Kob'eyk'ulnej eloq suavemente, sencillamente. Estoy seguro masanil ch'an heb' juxhtaq kajan b'ay jun lugar ti' yet jun tiempo tu'. Teqan ayek' heb' yin owal, yin problema, yin kusk'ulal, teqan ayek' heb' yin chichonk'ulal, teqan k'am, tok mi wal chi txajli heb' q'inib' yay k'u, tok mi nan el Dios yuj heb'. Teqan ayxa q'anej komam Dios yet tu', tok mi wal chi jitztoq sb'a heb'. Ab'i, txekel tzet grandes problemail ayek'oq. Ay wal ek' juntzan tu' yin sq'inal heb', b'ulan wal ek' juntzan tu', aton juntzan tu' chi yalteq lectura ti', smitx'q'ab'il jun Dios b'a. Jun Dios ab', tzet chi yut yalon kayti'. Jun Dios ab' miman mitx'q'ab'il, chi yal elapnoq juntzan mulej. Ex hermano, ti' wal chi jil ch'an on yetoq heb' jet animahil, cha hermano, wanab', wuxhtaq, hasta nani ayon to ek' yin juntzan nab'alej man yochwanoq Dios, pero tol ayxa q'anej Dios. Tol xa allay q'anej Dios ko xol. Ila ko jay oyanoq, ila wal heb' ministerio de alabanza, chon iqb'ani, chon b'itni, chon txajli, chi jab' q'anej komam Dios, pero, ex hermano, ay jun b'ay chi jaq' acostumbrar nani. Según chi jaq' descubrir yet chi ko kuyon tx'an Biblia ti', y ay junxa cham chekb'ej komam Dios icham winaq, xon q'ajan k'al yetoq b'ay xkakotita. Tolab' sub'oj ab'i yet chon jay kax yin txaj yet cada domingo. Jun tu' sub'oj, chon jay kayti'. Ko txajli, chon ay jajan txajloq, hasta ay maktxel sobre txajli, k'am tzaqay ko txajli yintaq, sub'oj jun ti'. Che yaq' mimank'ulal, waq' tocar junoq punto yet. Jun tenoj son ti', asan k'al kuy chana eloq, sub'oj. Todo es suave. Pero wal jun mero ya', toq wal ch'el ko b'eyb'al jin, hombre. Wal jun ti', ay b'ay lan jek' yin q'anej komam Dios. Ch'an hach, ya'el, chichon ha k'ul. Ay owal yul te' na, k'am chi cha' a b'a yetoq hestil, yetoq hechamil, yetoq ha k'ajol, ha kutz'in. Xiwil. Watx' ta k'am xhi kayti', ex hermano, k'am xhi. Aton jun ti' b'ay chin toj ayin ti', ay jun cham predicador xjaq' invitar yet x'ek' q'in cham Espíritu Santo b'ay Quetzal, tzet xhi cham, xyal cham axka ti'. Ayin ti' xhi, lo que chi wut nani xhi, mismo hin chi waq' ok hin q'ab' win, chi waq' ok hin q'ab' win, b'aytal ay juntzan hin b'eyb'al tu' xhi. Kax chin okxa ijan yin, chin ok yin contrail juntzan hin b'eyb'al tu', hasta chi yal yeli. Pero cómo cuesta yel junoq xhi, kab'oq xhi. Es que nani xhi, chi waq' ok hin q'ab' win, kax chin kuyon juntzan hin b'eyb'al yob' yili tu', kax chin ok ajk'ulal yin xhi. Y es lo más claro. A veces ayon ti' ay juntzan cómodo.